Ja'awak u yéets'el paalal, u yéets'el noolo'ob, u yéets'el ko'olelo'ob, u yéets'el tuláakal máaxo'ob tumen le ts'uulo'obo'. To'on túune', ts'o'ok u náakal to'one', ka líik'o'one', cha'ak ka t tuklaje': Beyili' yaan k kíinsa'alo' yo'ol le yaajo'. Ma' tu más ma'alobe' ka kíinsa'ako'on jumpuli'e' yéetel jump'éel ts'oon? Beyo', jaaj, kex tumen yaje', u wats'ili' u kíimil máak. Pero bey wi'ij máako', que jujump'íitile', más yaj u bin u kíimil máak tumen wi'ij, ka bin a kíimil yo'ol meyaj, ka bin a kíimil men u ka'ana'anil a malba'alta'al juntúul máak men yéetel u yil. Le beetike' jóok'o'on túune', ja'alibe' wa ts'o'ok k kíinsa'abo'one', ja'alibe'. Leti' tu ya'alo'ob te' tu t'aano'ob leti'obo'. Ka tu ya'alo'obe' ba'axten k k'aaba' zapatista. Uláak' ba'ax tu ya'alo'ob: k k'aaba' zapatista tumen to'one' u tuukul le máak úuch líik' 1910 tu k'aaba'intaj Emiliano Zapata, tu bojkoltaj jump'éel ma'alob tuukul uti'al u sutik u lu'um le óotsil máako'obo', le meyajil máako'obo', le kolkaabo'obo'. U ts'áaik xan u páajtalile' u meyajta'al le lu'umo' yéetel ka anak ba'al u jant máak, ka kuxlak yéetel u yatan yéetel u paalalo'ob. Le tuukul je'elo', leti'e' tuukul t kuxkintaj tu ka'atéeno'. Le beetik bejla'e' t ch'a'aj u k'aaba'e', ka t a'alaje' to'on xane' zapatista. Leti'e' t'aan túun tu beeto'ob leti'obo'. Bey jóok'ik tuláakal le ba'ax ku k'aaba'intik tak tu walkilila' zapatista. Ba'ax k'iin káaj, desde 94 tak tu walkilila', 20 años, 20 ja'abo'ob káajak le ba'al je'ela'. Ma' máan ti', ma' jeets' ti', ma' xan xu'ulsa'ak ti'obi', ma' xan, ma' xan páatak u yantal ba'ax u k'áato'obi', chéen ba'axe' leti'ob tu'ux kuxa'ano'obe' chan jela'an u kuxtalilo'ob bejla'e'. Chan jela'an in wa'alike' tumen ka'ach úuche' mina'an hospital ti'ob, bejla'e' yaan u hospitalo'ob. Ka'ach úuche' mina'an escuela ti'ob, bejla'e' yaan u escuela. Ka'ach úuche' jach tóop u yotocho'ob, bejla'e' ma', chan ma'alob u yotocho'ob. Ka'ach úuche' mina'an lu'um ti'ob, bejla'e' yaan u lu'umo'ob. Ka'ach úuche' mina'an u chan waakaxo'ob, bejla'e' ya'ab yaan u chan waakaxi', yaan u yaalak'i'. Ka'ach úuche' ma' tu bo'ota'al u meyajo'ob, bejla'e' ma' tsaj xan u bo'ota'al u meyaji', ba'axe' u meyaje' ku konik ma'alobe' ti'al u yantal jump'íit centavo ti', yaan u chúukbesik bix u. Leti'ob tumen bejla'e' ma' palitsilta'ano'obi', míin in wa'alike' leti' u nojba'alil le ba'ate'el tu beeto'obo'. Bejla'e' ma' palitsilta'ano'ob men mix máaki'. Tumen le meyaj ku beetike', tuláakal ba'ax ku pak'ik wa ku jochke', u yutsile' uti'al, ma' tu páajtal u ch'a'abal ti' tumen mina'an u ts'uulil máax ti' u k'ubik tuláakal le ba'al je'elo'. Bey u kuxtalo'ob. Ba'ax túun teen ku t'aan le nukuch ts'uulo'ob, ko'ox a'alike', tu contrao', ba'axten ku k'aak'as t'aan u jeel máako'ob ti' yo'olalo'obo'? Ba'axten ku yúuchul t'aan k'aas tu yo'olalo'ob, ba'axten ku ya'ala'al ma' ma'alob ba'ax ku beetko'obi'? In wa'alike' mi' ma' jach yaj u na'ata'ali'. Juntúul ts'uule' u tuukule' le ba'alak k'iine' u yéets'ik juntúul máak, u palitsilkuntik juntúul máak, le k'iin ku xúump'ajta'al men le máake', pues yaan u p'áatal mina'an mix máak u tope', mix máak u yéets'e', yaan túun u t'aan k'aas tu yo'olal, leti' ku yúuchul túun tu walkilila'. Chéen ba'axe' le ba'al je'ela' ma' jump'éel ba'al túumbeni', ma' táantik u káajal u yúuchul le ba'alo'ob je'ela'. Le ba'al úuch te' Chiapas ts'o'ok 20 años kin wa'alike' xkáajka'aj. Jump'éel ba'al ku yúuchul, úucha'an, ya'ab u téene' úucha'an woy Méxicoe'. Ko'ox a'alike', ko'ox saats'ik le k'iino'obo', ko'ox 200 años t paach. 200 años t paache', leti'e' ba'ax ku k'aaba'intik ich kastlano' historia. Te' ba'ax úuch te' historia, yaan jump'éel ba'ax úuch ku k'aaba'intik Independencia, 1810. 1810e', ts'o'ok 300 años taak le españolo'obo', tuláakal le óotsil wíit'o'ob wa tuláakal le máasewalo'obo', tuláakal le maaya t'aano'obo', palitsilta'ano'ob tumen le ts'uulo'obo', tumen le ch'éelo'obo'. Náak túun xane' ka bojko'olta'abo', ka tu ya'alaj juntúul k'iin ku k'aaba'intik Miguel Hidalgoe', pues ts'o'ok u náakal xan to'one' le yaayaj kuxtalila'. Ko'one'ex ile'exe' wa u béeytale' k xo'oxo'otik le suumo' tu'ux k'axa'ano'ono', ti'al ka páatake' u yantal to'on jump'éel ma'alob kuxtalil. Bey líik'ik tuláakal u kaajil México ka túun taal le ba'ax ku k'aaba'intik bejla'o' independencia. Ka a'ala'abe' k'uch le libertado', ka a'ala'ab ti' Españae' bejla'e' mu páajtal a taale' a wa'al ba'ax kun úuchul weye' wa ba'ax kun tene'ex beete', mu páajtal tumen to'one' ts'o'ok k a'alike' to'on kun kuxtal. Chéen il a wile'exe' lelo' walakil 200 años ka úuch le ba'al je'elo', ma' táantike'. Bey jo'op'ik u máan le k'iino'obo', ba'ax úuch ti' le máaxo'ob ya'ala'al tu náajalto'ob le independenciao'? Ba'ax úuche' jo'op' u beetko'ob le ba'ax ti'alo' ma' unaj u beeta'ale', u topko'ob tu ka'atéen óotsil. Ka jo'op' tu ka'atéene' u palitsilta'al óotsilo'ob tu ka'atéen. Bey máanik 100 añoso', ti' 1810 ka úuch le independenciao'. Ka máan 100 añose', 1910 tu ka'atéene'. Ka náak tu ka'atéen ti' kaaje' tumen anchaj juntúul máak te' gobierno tu k'aaba'intaj Porfirio Díaz. 32 años tu beetil u gobierno, jach óol u beet u gobierno le óotsil máaka'. 32 años tu beetil u gobierno. Ba'ax tu beetaj? Tu tokaj tu ka'atéen u lu'um le óotsilo'obo', tu palitsiltaj le óotsilo'obo', le máax ku t'aane' ku túuxtik k'albil, ku túuxtik kíinsbil, bey úuchiko'. Le túun beetike' ka líik' juntúul máak ku k'aaba'intik Emiliano Zapatae', te' xi'ik jump'éel ba'ax que te' historia ku k'aaba'intik revolución. Ka anchaj le revoluciono', táakpaj u jeel utsul máako'ob je'ex Ricardo Flores Magón, juntúul utsul máak, t'aanaj ma'alob tu yo'olal le óotsilo'obo', táakpaj xan u jeel máak ku k'aaba'intik Pancho Villa. Bey xa'ak'pajik u yóomil tuláakal le ba'atel je'elo'. Ka ts'o'oke', bix ts'o'okik le ba'atela'? Ts'o'okike' beeta'abik jump'éel ba'ax ku k'aaba'intik constitución. Ka beeta'ab jump'éel constitucione' ka a'ala'abe', le constitución kene'ex beeta' u yóolal jump'éel kaaj. Le beetike' tuláakal máaxe' yaan u chíimpoltik le constituciona' tumen u yóolal kaaj. Y ka beeta'ab jump'éel constitución, ko'ox a'alike' ma' jach táaj ma'alob ka k a'ale', chéen ba'axe' le constitución beeta'abo', pues chan ma'alob, ma' jach toop je'ex ka'ach úuche', ka beeta'abe' le constituciono'. Le ka beeta'ab le constituciono', ko'ox a'alike' jets'ik, ko'ox a'alike' 1910 tak 1920, 27, túun chan jets' le ba'al je'elo'. Ti' le je'elo' ts'o'ok u máan 100 años tu ka'atéen. Ba'ax ts'o'ok u yúuchul ti' le 100 años desde te' revolución tak tu walkilila'? Ba'ax ts'o'ok u yúuchul? Ya'ab ba'atelo'ob ts'o'ok u yúuchul. Le ka taal le revoluciono' mu k'áat ya'ale', ka beeta'ab le constituciono' mu k'áat ya'ale' wa utschaj tuláakal ba'al. Yaan jejeláas ba'alo'ob úuch ma' jach úuchtakil, chan wej nats'a'antako'ob ko'ox a'alik u k'iinilo'ob tak tu walkilila'. Bey máakalmáak ba'alo'ob úuche'. Te' tu estadoil Guerrero anchaj juntúul máak tu k'aaba'intaj Genaro Vázquez Rojas. Genaro Vázquez Rojase' léeyli' xane' tu yilaj bix u ko'okola'al u kuxtal óotsilo'ob, bix u ye'ets'a'al óotsilo'ob, bix u kíinsa'al óotsilo'obe', ka tu ya'alaj Genaro Vázqueze', juntúul profesor federal ti'. Ka tu ya'alaj ti' le óotsilo'obo', pues wa jaaj ts'o'ok u náakale' ko'one'ex ts'ik u p'iis, ko'one'ex líik'il tu contra gobierno ka k a'al ti'e' ts'o'ok u náakal to'on. Jaaj kun u beetik Genaro, chéen ba'axe' a wojle'ex gobierno nojoch u muuk', ka tu túuxtaj kíinsbil Genaro Vázquez. Listo, ka xu'ulsa'ab ti' Genaro. Le ku kíinsa'al Genaroe' ka líik' u láak' juntúul léeyli' profesore' ku k'aaba'intik Lucio Cabañas. Lucio Cabañase' léeyli' ka tu ya'alaj, léeyli' te' Guerrero, pues le bej ts'o'ok u ye'esik to'on Genaro Vázqueza' yaan k xíimbaltik, ma' tu páajtale' k xoltal tu táan le gobierno. Pues ka líik'o'obe', ba'ax úuchi'? Kíinsa'ab xan Lucio Cabañas. Bey úuchik xan ti' u láak' juntúul máak ku k'aaba'intik Jaramillo. Léeyli' xane' leti'e' túuxta'ab kíinsbile', kíinsa'ab yatan, kíinsa'ab u paalal. Tuláakal le ba'ax úucha' túun bin u yajtal túune' tu kuxtalil México. U láak' ba'ax úuche' 1968 ka úuch le ba'ax je'ela'. Jump'éel jaats xook paalalo'ob yaan te' México. Náak yóolo'obe' ka jóok'o'ob jump'éel k'íiwik ku k'aaba'intik Tlatelolco te' México, ka tu ya'alo'ob ti' le gobierno, pues ma' ki'imak yóolo'ob yéetel le ba'ax ku yúuchulo', yéetel le ba'ax ku meenta'alo'. Ba'ax tu beetaj le gobierno tu k'iinilo' Díaz Ordaz, yéetel Echeverría u secretario, ka tu túuxt le ejército ka paklan kíinsa'ab bajun, bajun xi'ipalal. Le ba'ax úuch Guerrero ma' úuch sa'atik le 43 xook paalalo'obo', ma' jump'éel ba'al túumbeni', te' 68 kíinsa'abo'ob, panpants'onta'abo'ob men gobierno. Le gobierno mix juntéen u k'áate' ka a'ala'ak ti'e' ma' páatal ba'ax ku beetiki', kex ma' páatal ba'ax ku beetike' mun k'áate' ka a'ala'ak ti'. Tumen leti'e' ku ya'alike' tuláakal ba'ax ku beetike' ma'alob. Kex tun kíinskech yéetel wi'ij, kex u k'almech, kex tun looxkech, kex tun jats'kech, kex tun malba'ankunkech, ba'ale' ma' unaj a wa'alik mix ba'al ti', tumen leti'e' ma'alob ba'ax ku beetik. Wa ka taable' ka kíinsa'al. Bey túun úuchik u taal le yaayaj kuxtalilo', le yaayaj óolalo'. Ba'ax túun úuch te' Yucatán tu ja'abilo'ob 1847, ts'o'okili' u káajal le xwo'okinal chan woy te' Yucatán, península Yucatán beya'. Jump'éel ba'ax ku k'aaba'intik Guerra de Castas, lelo' min in wa'alike' a wojele'ex, este, úuchi', masima' 1847 ka úuch le ba'al je'ela'. Jo'olpóopta'ab tumen nojoch Cecilio Chi', Manuel Antonio Ay, u nuuktakilo'ob le ba'ate'ela'. Leti'ob, ko'ox a'alike', tu ch'a'ajo'ob u tuuklile' u ye'esiko'ob ti' gobierno ma' páatal ba'ax ku yúuchul, ba'ax úuch, ba'ax úuchi', pues léeyli' xan k'aschaje' tumen ya'ab máak kíinsa'abi', ma' páati' u k'uchul le justicia ku kaxtiko'obo'. Le beetik túun kin wa'alike', le líik'ik le zapatistas u defendert u derecho'oba' ma' jump'éel ba'al túumbeni'. Y wa ka wile'exe' kex beyo' ts'o'ok 20 añose' ma' beeta'ak justicia. Úuchak a wa'alike'exe' pues wa ma' tu páajtale', ¿ba'an beelal k ts'áaik k báaj? Wa jach ts'o'ok 200 años k ba'atel ma' tu páajtale', ¿ba'an beelal k ts'áaik k báaj? Yaan u beelal, tumen le 200 añosjeako' anchaj jun chan p'íit, ma' jach k'ucho'on tu'ux k tukliki', pero chan náats'o'on jump'íiti', anchaj le independencia. Te' revoluciono' jáal jump'íit ba'ax ku k'aaba'intik democracia, jun chan p'íit. Y jun cada u chan líik'il máake' ku chan bin u náats'kubáaj máaki', ma' chéen kuneli'. Jaaj ya'ab máax ku kíimil, jaaj ya'ab loob ku yúuchul, jaaj ya'ab ok'om óol ku taal tu kuxtalil máak. Chéen ba'axe' ku chan náats'al jump'íit máak ti' jump'éel ma'alob kuxtalil. Ichil le zapatistaso' túun bejla'ake' ma' chéen kunel ba'ax tun yúuchuli', jaaj ya'ab kíinsa'abo'ob óotsilo'obi'. Chéen ba'axe' tin suut in wa'ale', bejla'e' yaan u najil tu'ux ku ts'a'aklo'ob, yaan u hospitalo'ob. Le hospital yaan ti'obo', más tak ma'alob ti' le hospitalo' ku beetik le gobierno. Ts'o'okole' mix jump'éel taak'in ku k'amiko'ob leti'ob te' gobierno. Wa ku taal síibil ti'obe', kij ku bin ma', to'one' ma' k k'áate' ka wa'ale'ex sáamal ka'abeje' te'ex ts'áik to'on ba'ax je'ela', to'one' k ojel u páajtal k beetike'. Chéen ba'ax k k'áatik te'exe' ma' a taale'ex a topo'one'ex. Ma' k k'áate' ka wáanto'one'ex. Chéen ba'ax xane' ma' k k'áate' ka taake'ex a tope'ex máak tu'ux ku meyaj. Yaan escuela ti'ob, yaan hospital ti'ob. Más chan ma'alob u kuxtalilo'ob bejla'e', le paalalo'obo' tun ch'íilo'obe' tun kaniko'ob xook, tun yajsa'al u na'ato'ob. Tuláakal le ba'al je'ela' tun yúuchul kaajal tu noj kaajil México. Wa ka páatak a xokik, ko'ox a'alik, le diario'obo' kan a wile'exe' sáansamale' tun na'akal u tojol ba'al. Chéen ba'ax ma' tun na'akal u tojole' u meyaj máak. Lelo' kex tan meyaje' ma' tun na'akal u tojol. Le ba'ax ka meyajtik xano', le k'iin ku k'uchul u k'iinil a chan jochke', kéen xi'ikech a kone', jach ch'inta'an u tojol. Chéen p'el u xu'upul teche', kéen xi'ikech a mane', kan a wile' buka'aj ts'o'ok u na'aksa'al. Wa yaan jump'éel óolal ku beeta'al tech, wa yaan máax topkech ta kaajal ka bin a demandarte', wa yaan taak'in ti'e', máax kun ts'a'abil cárcele' teech, teech óotsilech. Le máax yaan taak'in ti'e', lelo' mixba'al k'aas ku beetik. Tuláakal le ba'alo'ob je'ela' táan u bin u yúuchul, yaan máako'ob óotsilo'ob yaan waye'. Mina'an u meyaj, ts'o'okole' táan a wu'uyike' u yatan le presidente jump'éel chan vestido tu manaj ti'al u bin xíimbal te' Inglaterra, 44,000 pesos u tojol u chan vestido. U hijae', a lelo' ma' xan tu p'áatal pachil, u hijae' 120 wa 130 mil jump'éel vestido tu ts'áaj. Chéen u'uy a wu'uye'ex ba'ax k'iin ken a náajalte u tojol jump'éel vestido beyo'. 130,000 u tojol jump'éel u vestido. Kex ya'ala'al te' tin kaajalo', ma' wa tun ta'ik máak beyo'. Ya'ala'al tin kaajal, ts'o'ok u p'iisa'al ta'ik máak. Leti' ku yúuchul túun ti' le kaaj bejla'a', kex túun to'on nak'an óotsilo'one' táan a wilik leti'obe' bix u nook'o'ob, tu'ux ku máano'ob, buka'aj taak'in yaan ti'ob. Wa yotocho'ob, wa ka a wile'ex bix yotocho'obe'. Máasima'? Kolojche'. Máasima'? Le beetik líik' le zapatistao'obo', chéen ba'ax túun, este, in k'áat in wa'ale' ma' jump'éel ba'al túumbeni', ma' jump'éel ba'al táantik u yúuchule', ma' jump'éel ba'al ti'al ch'a'abil sajkil ti', jump'éel ba'al ti'al a wojéeltik bix yanil. Ma' xan jump'éel ba'al ko'ox a'ale' ko'ox beetik xan beyo', ma' xan. Chéen k'a'abéet u yojéeltik máake' ba'ax le ku yúuchulo'. Ka páatake' a tuklike' bix xan ken a beetik ti'al ka páatak u chan ma'alobtal u kuxtal máak. Wa ma' xan tu béeytale', pues al menos ts'o'ok a wojéeltike' ba'axe' ku yúuchulo', ba'axten ku yúuchul. Ma' jump'éel ba'al, este, ko'ox a'alike' chéen ka taak, ma'atech. Tuláakal ba'ax ku yúuchule' yaan ba'ax yo'olal. Ma' chéen ku yúuchuli'. Yaan ba'ax yo'olal, yaan máax tu paach, yaan máax jo'olbesik, yaan tuláakal jump'éel muuk' tu paach, le beetik ku yúuchul. Ma' in wojel wa yaan jump'éel k'áatchi' tak tu walkilila', wa ma'e' Russell kun seguir u tsikbaltik te'ex uláak' jun Alfredo. Máasima'. Pues le beetike' wa yaan u k'áatchi'ile'. Bueno, este, tene' tin wu'uy táan a wa'alike' mina'an, este, apoyo ti'ob, este, ka'ansajo'obo'. Ka'ansajo'ob bix u meetiko'ob leti'ob bo'otik wa, por ejemplo, le doctoro', láakal je'elo', le hospitalo', leti'ob meetik tu mismo centavo tu ta'ano'ob leti' taak in wojéeltiko'. Jach ma'alob, jach ma'alob. Jump'éel ba'ax kin wa'alik taj jats'uts yéetel taj ma'alob ba'ax tu beetik le zapatistao'obo', leti'obe', ti'alo'obe', máaxo'ob unaj u ka'ansiko'ob k paalal? Le máaxo'ob u k'ajóolo'ob bix u ch'íijil máak ti' otoche', wa leti'e' máaxo'ob mix u k'ajóolo'on, sáaj tu'ux u taalo'ob ka'ansaj? Ba'ax kun u ka'ans ten juntúul máak wa ma' u yojel bix in janli', bix in ch'íijli', bix in meyaji'. Wa taal kun u beete', pues in wa'alike' ma' jach ma'alob kun u ka'anso'oni', mas ma'alobe' le ichilo'on k ojel bix k kuxtalila', leti'ob k'a'abéet le chan ajna'ato'obe', leti'ob k'a'abéet u ka'anso'obe' le paalalo'. Ba'axten, tumen wa ma'e' le máaxo'ob ku taalo'ob táanxel tu'uxo' yáaxe' ma' tu t'aano'ob maaya. Wa ma' tu t'aano'ob maaya, bix kun kaambal le paalalo'? Le paalo' ku ts'a'abal u certificado ts'o'ok u primariae', ma' yojel xooki', ma' yojel ts'íibi'. Maestro muy poco, casi ma'. Le beetike' ti'al ku beeto'one', le maestroso' way kun jóok'ol ichilo'on. Ka tu ya'alo'obe' nombra to'on teech kan ka'ans paalalo', ma', yaan u kaambalo'obe', ichilo'on ku jóok'ol maestro. Pero le maestro yaan u kool, yaan wa ma' tu páajtal u bin u beet u meyaje', ku beeta'al u meyaj men le kaajo', ti'al ka páatake' ma' u xáantal yéetel le meyaj ku beet. Ba'axten, tumen leti'obe' je'ex ya'alik ich kastlano' organizado. Yojlo'ob ba'ax k'a'abéete', yaan u yáanta'al juntúul máake' u beet le meyajo' tumen mina'an u bo'oli', chéen ba'axe' le meyaj unaj u beetike' ku yáanta'al u beete. Ba'ax úuch yéetel le túumben doctoro'ob yaan ti'obo'? Bejla'e' ti'al ka páatak a xokik a doctorile', wa ka wu'uyik buka'aj k'iin k'a'abéet a xokike'. Jump'éel mes ka bo'otik, ko'ox a'alik, te' jump'éel universidad yaan te' Jo', te' Unimayabo', 15000, 12000 pesos mensual kan a bo'otej ti'al ka páatak a xook te' escuela. Chéen u'uy a wu'uy wa 7 años kan a xoke', bajux túun u tojol teech. Ba'ax úuch ichil le zapatista'obo'? Yaan le máaxo'ob le doctoro'ob, ko'ox a'alik, ma'alob u yilko'ob ba'axe' ku yúuchul ichil le zapatista'obo', taalo'obe' ka tu ya'alo'obe': wa a k'áate'exe', to'one' como ts'o'ok k chan ch'íijile', jubilado'one', je'el k áantke'exe', yáaxe' mi ka'ajo'one'ex ka'anse'exe' bix u yúuchul le ts'aako'. U ts'o'okole' pues wa jaaj mina'an a ju'une'ex ka ya'ab doctor, pero yaan a kanke'ex. Ka taalo'obe' ka tu ka'anso'ob, bejla'e' ichilo'ob mismo ku jóok'ol u doctorilo'ob, u ka'ansubáajo'ob. Y bey xan u yúuchulo', yaan le u doctorilo'obo' ku meyajo'ob, k'áaxo'ob máax ku ts'a'abal u janlo'ob ti'al ka páatake' u beetiko'ob le meyaj je'elo'. Bix u beetiko'ob taak'in le ba'ax ku meyajtko'ob, wa túun kaab wa túun ixi'im wa túun tuláakal le ba'ax ku meyajta'ale', te' ku taal túun le taak'ine' ti'al ka páatak u ma'anal le ba'ax k'a'abéet, ko'ox a'alik, ku binetik ti'ob. Bey u yúuchulo', bey u yúuchul le meyaj te'elo', le beetike' ti'al ku ya'alik ti'obe' le t'aan ich kastlana' autonomía. To'one' ma' k'a'abéet to'one' u síibal gobierno. Ba'axten? Tumen le gobierno ba'ax ku beetike' óoli' bey u suukbesa'al ba'alche', bey u suukbesa'al peek'e'. Ku ts'a'abal jump'éel waaj ti'e', yéetel jump'éel waaje' ku tu'ubsik wa ts'a'ab ti' bejla'e', ku ts'a'abal sáamal ti', ku ts'a'abal. Hasta ken p'áatak mu' ts'a'abal ti'e', pero ts'o'ok u suuktal. Así ma, le kéen taake' ku láamal jaats' ti', kex ka láamal jaats' ti'e', kex ka peek kun taake', yaan u ka' taal. Ba'axten? Tumen ts'o'ok u suuktale' u chan wéet tséenta'al. Kex tumen ma'ach ma'alob ba'ax kun ts'a'abal ti'e', pero ti'al ki' yu'ubil, ki' yu'ubil. Le beetike', leti'obe' ku ya'aliko'obe' ma' k'a'abéet to'one' ka ts'áak caridad, ka síij to'on ba'al. Ba'ax k'a'abéete' ma' a taal a topo'on. To'one' ku páajtale' k kaxtik k kuxtal, k ma'alobkíintik k kuxtal. Bey u ya'almilo'ob, in wa'alike' táaj tu beel tumen ts'o'ok 20 añose', yáaxe' ma' kimiko'ob yéetel wi'iji'. Ts'o'okole' ts'o'ok u más ma'alobtale' yanik u kuxtalilo'ob. Esta, yéetel le ts'o'ok a ka láaj tso'oko'ob, pues ku ka' taal u láaj te' ka'aj tu láaj ka túun le ba'ax ku konko'obo', mu' yantal mix jump'éel problema ti'ob ti'al u konko'ob, le mismo ichilo'ob, wa bix u meyajtko'ob, máax ti' ku konko'ob? Yaan jump'éel, como a'alik este, ich kastlane' organizado, u beetmaj u organización. Le organización u beetmo'obo', ma'alob u meyaj tumen tuláakal ba'ax ku ch'a'abal u acuerdo, le asamblea ch'a'ik u acuerdo. Entonces, yáax jump'éel ba'al mina'an ichilo'obe' corrupción. Lelo' mix máak oksik u xpok'lil mixba'al, le máax u k'áat u yoks u xpok'lile', pues ku jo'osa'ali' wa yaan xan u ley bix ku castigar, ¿no? Así ma, le o'olale' tuláakal le meyaj túun ku beetiko'obo', ku ko'onole' ku yila'al bix kun máan, ko'ox a'alike', u yutsil u gananciae' ti' tuláakal. Yaan jump'éel ba'ax kin in tsolte'ex, nikin in táanil jumpuli', yaan jump'éel ba'al ku k'aaba'tik Sexta Declaración de la Selva Lacandona, in tsolte'exe'. Ku ya'alik le ts'íib je'elo', ba'ax problema anchaj to'on? Jump'éel problema anchaj to'one' que como ya'ab mejen kaajo'one' que yaan túune' jujump'éel kaajo'obo', yaan le máako'ob chan más chan ajal u na'ato'ob ichilo'ono', tu ts'íibto'ob proyecto'obe' ka tu chan túuxto'ob ti' u jeel país bey cuate'obo', ka túuxta'ab taak'in ti'ob yéetel le proyecto. Ka tu meyajto'ob, ba'ax úuchij? Pues le kaaj je'ela' prosperarnajij, yaan u chan máquina, ts'o'ok u yantal u wakax, ts'o'ok. Pero le uláak' kaaj je' yaan te'ela', láayli' xan zapatistae', yo'olal wa túun mina'an mix máak ts'íib u proyecto leti'e' u tok u báaj. Ka tu ya'alo'obe': ma', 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 lelo' ma' tu páajtal u yúuchul. Ka síij jump'éel ba'ax u k'aaba'